नमस्कार। अज्ज में इक डोगरी कविता सना करना। ते कविता ऐ, एह्दा शीर्षक ऐ धर्मू डोगरा बचारा। धर्मू लिखी दी में कविता ऐ डोगरी च। सुनो, क्योंकि इʼयां थोह्ड़ा एह्दे च, चलो, मनोरंजन बगैरा बी होई जाग शायद। ते में सनान लगना तुसेंगी कविता, दिक्खो, सुनो। धर्मू डोगरा बचारा, धर्मू बड़ा गै चंगा ऐ बचारा। चलदा ओह्दा निं कोई चारा। कुतै माल बच्छा चारै धारा, कुतै चुक्कै गोहे दा खारा। ओह् कम्म बड़ा गै करदा, पर फ्ही बी ढिड्ड ओह्दा निं भरदा। उसी भुक्ख बड़ी ऐ लगदी, धारा जाइयै ओह्दी रुट्टी जंदी पचदी। घराटै उप्परा डग्गी उसने प्याही आंदी, रुट्टी आपूं गै पकाई खाद्धी। कन्नै बक्करियां चरांदा, कन्नै माल बी खड़ांदा। उसने ब्याह् नैसा कीता, ओह्दी होई ही कड़माई, घरै च लग्गी पेई ही लड़ाई। ओह्दी इक ही भरजाई, उसने उसी इक गल्ल सनाई। इक दिन उसने इक बक्करी छोड़ी बेची, ओह्दा गोजा गेआ पैसें कन्नै भरोची। उसने सोचेआ, हून होई जाग कड़माई, पर ओह्दी भरजाई ने कड़माई छोड़ी तड़ाई। धर्मू इक दिन गेआ बजार, उत्थै गड्डियां दिक्खियै होई गेआ हैरान। आखन लगा, में कुरतू इक स्याना, कन्नै जानी बी में जाना। उत्थै जाइयै में भत्त बी खाना, कन्नै में उत्थै ढोल बजाना, कन्नै नच्चना ते कन्नै गाना। इक दिन ओह्दा जुड़ी गेआ ब्याह्, जानी उंʼदे घर पुज्जी, उंʼदे अगले, मतलब, जित्थै जानी गेई। लोकें खाई लैता भत्त, मराज बैठा रेहा बक्ख। इन्ने चिरै च लग्गी गेई लड़ाई, घरै चा नस्सी गेई लाड़ी। लोक मराजै गी लगे मारन, मराजै सेह्रा छुड़ेआ सुट्टी, बड़े मुश्कलें जान बचाई। इक दिन गेआ धर्मू शैह्र, ऐसी खरी गै दपैह्र। धर्मू जिʼयां पैर भुञां रक्खेआ, गड्डियां टीं टीं करी करलान। सपाहियै जोरें सीटी मारी, धर्मू अग्गै छाल मारी, गड्डी उप्पर चढ़ी गेई। सपाहियै इक होर सीटी मारी, धर्मू बड़े मुश्कलें जान बचाई। इक दिन धर्मू ककड़ी पूरी खाद्धी, कलेजै ठंड पेई गेई, ढिड्डै पीड़ पेई गेई। में उसी फटाफट अस्पताल पजाया, कन्नै टीका इक लोआया, कन्नै जमैनू दा क्वांस बी पलैया। में धर्मू बड़े मुश्कलें बचाया। इक दिन धर्मू गी भुक्ख बड़ी लग्गी, उसने बनाई लैता कड़ाह्, गर्मो गर्म लैता खाई, कड़छी संघै गै फसाई। उद्धरा दा ओह्दी भरजाई दौड़ी आई, बड़े मुश्कलें ओह्दी जान बचाई। ओह् अपने मालै गी गल्ल नेईं समझांदा, माल ओह्दा नचदा गै रौंह्दा। धर्मू इक जगह नेईं बौंह्दा, पूरा दिन हसदा गै रौंह्दा। धर्मू ने कीती ही बड़ी गै पढ़ाई, ओह्दे बापू ने उसी बड़े मुश्कलें दूसरी पास कराई। करदा रौंह्दा हा ओह् स्कूल जागतें कन्नै लड़ाई। हून जे ओह् कम्म करदा ऐ इक होटलै उप्पर बिना तनखाही। ते एह् मेरी कविता कनेही लग्गी, कमैंट करो, ते लाइक करो। ते एह् इस तरह दी डोगरी दी धर्मू उप्पर कविता ही। ते फिर उसदे बाद होर बी कोई कविता तुसेंगी सनांदियां रौह्नियां न असें, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ। ते जै हिंद।